Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Sinayan di Pasa Baso. Kalau tadanga urang mambaco salam, kito jawab basamo-samo. Karena apa? Ada tiga doa di sana, ndak ada doa yang sehebat itu dari agama lain. Pertama, assalam, didoakan kita selamat. Yang kita cari dalam hidup ini, selamat dunia, selamat akhirat. Yang kedua, didoakan kita mendapat rahmat. Rahmat itu apa? Kumpulan dari kasih sayang Allah. Ar-Rahman, pengasih, Ar-Rahim, penyayang. Ah, digabung yang dua itu rahmat. Untuk masuk surga dengan rahmat Allah itu. Tidak mungkin dengan amal kita. Kenapa? Amal kita berkurang-kurang. Labiah-labiah nan baru tobat. Ada ndak nan baru tobat? Awarana baamal, kalau nak masuk surga sekali. Iya kan? Nah, makanya kita mulai suatu acara dengan membaca salam dan mendoakan semua kita ini mendapat, kalau dapat rahmat Allah, insya Allah kita pasti masuk surga. Amin. Kemudian, wabarakatuh. Berkah. Yang kita cari berkah ini, bukan banyak. Ya kan? Kaum muslimin, bagaimanapun banyaknya, kalau tidak berkah, samo jo ayam batalua dalam padi, mati kelaparan, itiak baranang dalam aia, mati kehausan. Tidak ada dalam agama lain. Walaupun dengan bahasa Arab kita sebut selamat pagi, itu terbatas. Tapi kalau assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, jauahnyo ndak baantaro, ampianyo ndak badakekan, sampai terbenam matahari nanti ndak terbit lagi, hancur langit dan bumi, air laut tumpah ke daratan semua, hancur gunung-gunung bertaburan seperti bulu ayam, yang tiga itu ndak akan pernah pudar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai sehat si ibu-ibu, bapak? Ambo tadi kiro banyak jamaah Masjid Al Mukminin. Bila Lestari, Putri Lestari, ya? Lestari Putri, atau balik-balik? Oh. Kironyo dibantu dek jamaah lain. Ado nan dari Korong Gadang, ado nan dari Kampuang Jua, ado nan dari Baso. Bara ka banyak jamaah. Tapi ambo gadang ati ambo mancaliak jamaah model iko. Mudah-mudahan orang yang masih engkar di luar, terlepas dia dari azab Allah, hendaknya dengan adanya kita meramaikan rumah Allah ini. Amin, ya rabbal alamin. Lai sehat sia, bapak, ibu-ibu? Ambo lai sehat pulo. Tadi kaum muslimin ado kawan manolong maukua tensi, 120 per 80. Itu kan ndak ukuran darah urang mudo sabananyo lai. Iko lah 70. HB-nyo 14,5. Kemudian masih bisa donor. Tapi tidak boleh lagi karena usia sudah lanjut. Berapa usia Pak Ustadz kini? 70 tahun, balabiah 2 bulan. Itulah usia patuik mati. Baa mangko baitu? Nabi 63 nyo. Jadi, nan lah tuo lo dari ambo mati selah lai. Ya kan? Kenapa? 70 ini sudah cukup panjang. Yang saya hormati jamaah Surau Al-Mukmin beserta seluruh bapak pengurus. Yang saya hormati Bapak RW, Bapak RT, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, tunggak tuo di dalam kampuang, ayam putiah tabangnyo siang, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Taruih ka imam dengan khatib sarato kadi jo tuangku, baiak pun alim jo ulama, nan suluahnyo tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Yang kami muliakan dan kami hormati, ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ambam puruak aluang bunian, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Urang nan arif bijaksano, tahu di rantiang ka mancucuak, tahu jo dahan ka maimpok, baleh jo bayang kato sampai. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang ibu-ibu batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Co itu nah ibu-ibu ko pandainyo mamasak untuak awak. Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau. Jan ditingga-tinggaan ibu-ibu, kan ndak, Pak? Setia selah jo baliau. Iya kan? Kalau ado nyo nan bacilalek di bibia, mantiak, bijak, co peluru Rambo se muncuangnyo ka awak, aniang sajo. Saindak-indaknyo didukuang cucu ka laman. Itu cucu tibo laman. Kok ndak ado lah ang go, Yuang, lah den tingga nenek ang go sajo. Itu. Iya kan? Ndak ka bisa kito laki-laki ko doh, Pak, mancuci, mamasak. Iya kan? Nampaknyo karajo ibu-ibu ko dari kancah ka gulang-gulang. Iya kan? Dari dapua ka sumua, sudah tu lapeh ka kasua. Iya kan? Itu saja pekerjaan ibu-ibu tu. Tapi berat sekali. Mujua mbo lah jadi laki-laki tu. Iya kan? Kok jadi padusi tu, co itu lo nasib. Tapi kalau ndak ada perempuan, ndak ada laki-laki, maka kita ini akan punah. Mudah-mudahan ibu-ibu berumur panjang, badan sehat, kemudian diberi oleh Allah rahmat, dan masuk sorga semuanya nanti. Amin. Nan ambo sayangi, anak-anak mudo, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Nan kami cintoi, anak-anak gadih kami, bungo satangkai di halaman, pamenan ayah jo bundonyo, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Kutiko kalian ka lahia, Nak, mandeh jo bapak mandoakan, doa indak simbarang doa, doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang ka tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia. Maso ketek kami aja mandi, lah gak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kalian lah gadang, sampai manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno sam kandih kami ladangkan, ka ganti baladang lado, guno nak gadih kami gadangkan, ka pangganti amak kok tuo. Mudah-mudahan remaja putra, remaja putri, semuanya menjadi remaja yang taat. Disabuik dek urang Minang, anak bujang jo anak gadih. Mudah-mudahan anak bujang yang tinggal di sekitar Musala Al-Mukmin ini manjadi bujang pasurau kasadonyo. Amin. Nyo ado bujang nan lain, partamo bujang langkisau. Namanyo tu, ati tasisik bak palapah, jantuang bak jantuang pisang karuak, talingo kancah dipangek, babanak ka ampu kaki. Ha, tu nyo. Itu bujang langkisau namo. Nan kaduo, bujang parisau, siang malam manyandang gitar. Urang wirid di muko rumahnyo, nyo lagu Gereja Tua. Ah, itu dinamoi bujang pagurau. Alhamdulillah, di komplek awak ko kasadonyo bujang pasurau. Semoga semua kita selalu dibimbing oleh Allah kepada jalan yang benar. Ambo liek dari WA di HP, judul kaji kito malam kini, Mamupuak Iman. Jadi, iman ko, Bapak Ibu, samo jo tanaman. Ya kan? Kalau urang ka batanam kini, supayo rumpuik bisa diantisipasi, sudah dipetaki sawah, sabalun ditanam lado, sabalun disemaikan bijian timun, itu dialeh jo plastik. Yo. Ambo dulu heran jo untuak a plastik. Tapi nan satiok tungguanyo ka ditanam anak lado tu, tu dilubanganyo. Nah, lain ndak? Jadi yang tertutup plastik itu, plastik itu kan angek. Maka rumput ndak hidup. Tapi nan balubang saketek siko ko, tatap jo disiang. Bab itu, rumpuik nan datang kudian labiah subur dari tanaman kalau kito padia. Ya kan? Baitu jo iman. Ya kan? Dipengaruhi oleh orang yang lain-lain iman itu. Maka iman itu bisa naik, bisa turun, bahkan bisa ilang. A, mamupuaknyo jo a? Pertama dengan zikir. Zikir itu ada dua. Zikir lidah dan zikir hati. Ya kan? Itu sebabnya Nabi Ayub ketika sakit, sudah dimakan ulat semuanya, "Ya Allah, jangan sampai lidah dan hati saya dimakan oleh ulat. Kalau itu sudah berulat pula, bagaimana saya zikir lagi?" Iya kan? Lidah rancak, ati rancak, tapi nan dapek lagu, lagu tu ndak lagu sandiri tu, lagu Kutang Marendo. Iya kan? Bawalah lidah tu untuk mambaca nama Allah. Jangan untuk yang lain-lain. Karena zikir lidah dan zikir hati akan memperindah kalbu kita. Ya kan? Ah, jadi iman itu dibina dengan zikir. Dan kemudian iman itu diterima, dipercaya oleh Allah kalau ada amal saleh. Jadi, buah dari iman itu orang beramal saleh. Tadi lah jalan katidiang infak. Lai baisi. Nyo ado lo nan purak-purak lalok kutiko katidiang tu lalu. Ah, itu buah dari iman. Amal saleh. Listrik indak tampak doh, Ibu. Tanyolah ka insinyur listrik. Nama nan listrik indak tampak. Kito bantang kabel duo kini ko a, kemudian dialiri listrik ciek, nan ciek indak. Nampak di mato samo sajo. Tapi yang pakai listrik, diawai awak kanai disengat kita. Kalau tinggi tegangannya, dibantingkan kita. Kalau sadang elok, lakek tangan awak sini. Iya kan? Kok nan nampak apa? Bola lampu nan iduik. Kalau ini, masuk juga listrik karena memperkeras suara. Jadi, iman tu ndak tampak. Nan tampak, ah, kelanjutan dari iman itu. Apa dia? Amal saleh atau karya yang bermutu dalam bahasa Indonesia. Jadi, kok ka karajo awak, nambah mutu karajo awak. Jan nan tidak bermutu, yang ada manfaat. Pertama untuk diri, kedua untuk keluarga, ketiga untuk tetangga, keempat masyarakat luas. Ya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, para jemaah, kaum muslimin, kalau kita memupuk iman, terpelihara itu, iman kita akan bertambah. Salah satunyo, ibu-ibu, kito nan datang ka musajik kini ko, ka musala ko, mamupuak iman. Jan disangko ringan pahalonyo, barek. Babarek, nan datang paliang jauah tadi, iya kan, sajaknyo malangkah dari rumah, sampai tibo ka siko, pulang lo baliak biko, tibo di janjang, malaikat ndak baranti mandoa. Iya kan? Begitu kata Rasul. Malaikat mandoa. Baranti malaikat tu mandoaan awak kini ko, lah tibo lo di janjang awak biko. Apo nan nyo doa, Ustaz? Lai nyo doaan awak kayo? Ha, itulah awak, bapak-bapak, ibu-ibu. Iya kan? Malaikat tu pesuruh Allah, ada yang mencabut nyawa, ada yang membagi turunnya hujan, ada yang membagi rezeki. Jadi, malaikat itu sudah tahu Ristawardi salamo iduik bara rasakinyo. Jadi, malaikat tu ndak mendoakan orang bertambah rezeki lagi. Karena semua kita ini lah diatur di Allah, bara rasaki awak. Orang kayo tu lah takdir Allah tu, mah. Jan bingik ka orang kayo. Kalau bingik awak ka orang kayo, berarti kita tidak reda dengan pekerjaan Allah. Jadi, apo doa malaikat tu? Ya Allah, jamaah nan dari Kampuang Jua, jamaah nan dari Kuranji, jamaah nan dari Piai Tangah, jamaah nan dari Tanah Sirah. Ya Allah, ampunkanlah dosa mereka. Yang mendoakan siapa? Malaikat. Malaikat tu ndak punya nafsu. Karena ndak punya nafsu, dia sangat khusyuk berdoa itu. Sangat khusyuk. Maka doanya diterima oleh Allah. Tapi ado nan tak dapek doa malaikat tu. Sia? Urang nan banyak utang, ndak ado barencana mambayia, basigalia aja. Ah, tu ndak dapek doa malaikat. Kalau ado nan sadang bautang tu, pulang sajolah. Ndak dapek doa malaikat. Kami lai barencana mambayia, Pak Ustaz. Ah, tu ndak baa. Kalau ambo caliak, Pak, banyak urang ko bautang namuah, mambayia ndak. Itulah terjadinya kredit macet. Iya kan? Baitu jo di lapau. Iya kan, diambiak se di lapau lo tu, ndak dibayia-bayia, dijanjian abih bulan. Abih bulan tu dipakai lo pitih ka nan lain. Ah, ndak datang-datang se ka lapau tu lah tu. Sakali ndak ka dapek manga, tapaso lalu ka sinan. Batuak urang lapau tu, takajuik. Baa mangko takajuik? Nyo sangko urang tadi ka minta utang. Jadi, kalau ada yang berutang, lunasilah utang itu. Berbahaya. Di akhirat nanti ada juga tandanya orang ndak bayar utang itu. Apa? Tangannya terbelenggu. Tangannya ndak bisa bergoyang gitu, terbelenggu. Ah, tu tandonyo urang ndak mambayia utang. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, yang kedua, mudahkanlah jalan orang yang pergi ke masjid, ke musala itu, jalannya menuju surga. Tu nan nyo doa ni malaikat. Jadi, ndak main-main pai ka surau. Kok sekadar mandanga wirid, alah di YouTube se tu, mah. Ha, tapi nilai plusnyo ko, itu nan kito cari. Kok urang dari Kampuang Jua, kok dek lah latihan mode ko, mah, Bu. Lah, ado lah. Induak-induaknyo hebat lo tu. Sudah ustaz mangaji, nasi taidang sakali. Ikon tawa ati ko. Iyo. Ado Musala Ar-Rasyid namonyo, ketek musala. Iyo kan? Ha. Itu nyo taruih nyo agiah kami nasi. Iyo kan? Ibu bapak kaum muslimin, makan, mambawa makanan tu ndak tangguang-tangguang pahalonyo. Ya kan? Kenapa? Yang pertama, kita disuruh oleh Nabi, "Afsus salam, tebarkan salam." Salam tadi pakai salam, pakai rahmat, pakai berkah. Orang yang dapat rahmat itu akan mudah masuk surga. Ya kan? Sesudah mengucapkan salam, "Wa at'imut ta'am." Bawalah makanan. Ndak barek-barek doh, kok indak ado nasi, indak ado, kan ado ubi. Kalau di kampuang ambo, belo namonyo. Diabuih. Diabuih sudah tu sampai kariang aianyo, atau ado kuliknyo tu masiak dinyo bantuak anguih. Atau kamek tu diserakan karambia. Ya kan? Urang tuo-tuo dulu pai ka surau cam itu. Garin dapek, imam dapek, bilal dapek, jamaah dapek. Barabuik. Labiah-labiah kok Ramadan. Ya kan? Ramadan, ya kan, latak sen aia putiah angek ngilu-ngilu kuku, tu pisang rabah agak sasikek. Ya kan? Ya, inyo lah masak, pi basandiang. Di lua lunak, di dalam baisi, kareh. Ah, tu pisang rabah tu. Ya kan? Pisang rabah tu nyo ndak tuo lah, tapi diparam, kuniang jo kuliknyo. Ah, di dalam kareh tu, intinyo tu. Ya, kalek, tapi tetap berpahala. Kalau mambuek kopi, baa, Ustaz, gulo ndak ado, agiah se garam. Pi jan banyak nah. Iya kan? Bara? Saketek. Untuak a? Untuak anti pikun. Dia, "Pak, Pak, kalau ndak nyo agiah kopi dek ibu gulo, kironyo ganti jo garam saketek." Tu sabananyo ibu sayang ka apak, supayo jan capek pikun. Kalau pikun, apak nyo polok-olok dek bini lah, cek. Ya kan? Baa mangko baitu, Ustaz? Bini apak boleh tahu, Pak, dari ma asanyo? Dari tulang rusuk. Tulang rusuk tu bengkok. Ya kan? Bara si dia kiranyo itu saja. Alah, biar dia kalau lah pikun lah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat. Kemudian yang ketiga, cara memupuk iman itu berhati-hati dengan musuh kita. Ibu, salamo ko kalau ustaz manarangkan iblis, ya kan? Iblis itu dalam bahasa Arabnya mufrad. Ndak ado tambahnyo, nyo ciek sajo. Kalau syaitan, ado syaitan, ado jamaknyo syayatin. Jadi nan iblis tu cieknyo, Pak, setan nan banyak. Setan tu dari ma? Minal jinnati wan nas. Dari jin dan manusia. Jadi yang membantu iblis itu syaitan. Jadi syaitan tu, tu mangko ado jamaknyo syayatin. Banyak syaitan. Kalau iblis ciek. Ah, karajo iblis tu, kaum muslimin, nan paliang barhasilnyo katonyo, iyo kan? Karajo setan tu, nyo laporan ka iblis, "Ambo barhasil bana tadi." Manga? Mailangan iman suami istri. Sahinggo jatuah carai lakinyo ka inyo. Jadi, kalau ado urang carai, tu setan barhasil bana. Nyo laporkan ka bosnyo, iblis. Ya kan? Jadi, urang carai tu, bapak-bapak, sangat tergoda dengan syaitan. Sedangkan carai atau talak tu halal, tapi dibenci oleh Allah. Kenapa? Putus silaturahim. Yang disuruh itu menghubungkan silaturahim, bukan memutus. Caronyo baa? Ah, tu nan ibu liek di YouTube tu. Ado ibu maliek di YouTube. Supayo jan carai awak jo suami, kareh suaro suami ko jan dilawan. Apak kau je. Apak pai baralek baru dah. Kok ado pasal udah awak sampai ambek kau. Lah caliak di YouTube tu. Amak kau, amak pi lah lamo maningga dah. Jan udah baco jo amak, lai badoso awak. Ya kan? Pandia kau, ambo yo lah PhD-nyo. Udah lai sarjana aja lah ambo dah. Supayo nak cadiak lo ambo sarupo udah. Ai, baituan. Ya kan? Gilo kau. Yo, malang nah udah dapek bini gilo. Di kalau itu. Kalau apak ang lagi cewek, kayaknyo cakak jadi. Gadang ati iblis. Karano nyo ka dapek laporan beko dari anak buahnyo yang bernama syaitan, ada dari jin, ada dari manusia. Kan ado manusia ko maadu-adu urang, akhirnyo silaturahim urang putuih. Ah, itulah yang menjadi syaitan itu. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati. Ah, hati-hati dengan itu. Untuk memupuk iman. Ah, gunonyo awak pisah-pisah suami istri tu, ndak ado gunonyo tu. Iya kan? Ambo lah banyak batanyo ka urang banyak bini ko. Ah, babaliak jo baliak ka bini lamo. Bab itu, adolah pantunnyo dinyo. Ah, pantun. Tambilang tanti batanti, satanti ambiak panaruko, panaruko sawah dikajai, nan ilang lai diganti, pangganti indak sarupo, indak sarupo saparangai. Kaum muslimin, para jamaah, ado kawan ambo, kamatian bini, samo jo ambo, Pak. Ya kan? Alah nyo suruah dek anaknyo. Ya, sabab apanyo ko mudo tu. Kalau ambo lah 70. Ya kan? 55 umuanyo tu, satahun lai ka pansiun. Pa, kami izinkan apa, carilah ama baru. Ya kan? Nan kamatian bini, nan apa ko samo karyawan Semen Padang jo kami. Ya. Akanlah ganti jo nan baru tu. Hanyo tanyo sadonyo. Dah, di Semen Padang tu, kalau 10 tahun karajo, kan dapek cincin 5 ameh. Ah, cincin uda tu di ma kini? Tu bini baru, dah jual, kan? Iya kan? Kalau karajo 20 tahun, dapek 10 ameh. Di ma cincin uda tu? Ya kan? Kemudian kalau ka pansiun nanti, itu ado THT, bara bulan gaji tu, Da? 2 bulan sajo sinan nyo pai sajo ka rumah anaknyo. Padusi akok sadonyo tanyo. Itu ndak hak inyo tu doh. Hak istri lamo jo anak-anaknyo. Ya kan? Di siko kan indak ado urang model itu. Mana ado? Ya kan? Ini curigai sado. Ado lo nan mananyo kartu ATM gai, kartu ATM uda di ma? Iko jaleh materi sabananyo arok, ndak ka mamaliaro awak. Ya kan? Ya, cap pulang kan. Nyo pai ka rumah anak baliak. Ya kan? Ya, atau mako jan pisah-pisah. Kok barek na persoalan tu ka baa? Ya kan? Kalau kusuik banang baru cari ujuangnyo pangka. Kusuik sayok, salasainyo paruah. Kusuik sakapak, salasainyo jangkie. Tapi kok lah kusuik sarang tampuo, tu tapaso api manyalasaian. Ya kan? Coba, dibakar. Ya kan? Jadi, pisah, talak, itu pekerjaan halal, tapi dibenci oleh Allah. A nan dibenci tu, ah, panyababnyo, mako jan dibuek sabab. Apak-apak kalau ado baniaik nak batambuah, kecek ka ibu. Jan babini-bini tu, banyak bahayonyo. Apa bahayonyo? Ibu-ibu, bapak-bapak, nyo ndak mangecek-ngecek ka babini. Jauah jo babini di Palembang tu. Bini nan kaduo, ndak ngecek-ngecek. Kaum muslimin para jamaah, kemudian anak nan gadang marantau ka Palembang, nan induaknyo lain. Iya kan? Ah, basuo nyo jo adiaknyo, ndak tahu mah, nyo ayah ndak tahu manyabuik-nyabuik. Bapacaran nyo jo adiaknyo. Iya kan? Kaum muslimin para jamaah, kalau bapacaran tu tantulah mandalam cintonyo. Tibo-tibo beko kironyo nyo badunsa. Jadi apak kok ka babini ciek lai bia di ma sajo, mangecek di. Kecekan ka bini lamo, supayo jan takicuah nyo lai tadanga dapek tu. Buliah ndak buliah dinyo tu urusan nan kaduo tu. Iya kan? Jadi kalau kito mangecek, kan bisa awak maagiah tahu, ang kama ka marantau nak Palembang, adiak ang ado sinan. Nyo lah tahu. Ya kan? Banyak bahayanya. Ndak ado dalam iduik ko awak jujur-jujur. Ya kan? Ah, inilah perlunya iman kita pupuk. Godaan banyak. Yang namanya syayatin tidak akan tinggal di dia. Kenapa? Karena dia sudah bersumpah dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa sumpahnya? قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. Karena aku sudah dicap makhluk tersesat, ya Allah, maka seluruh anak cucu Adam, biar dia itu haji, biar ustad, biar buya, biar urang manggaleh, biar pejabat, biar tentara, biar polisi, akan saya gelincirkan dari jalan Engkau. Maka sedikit sekali dari anak Adam itu yang akan bersyukur. Jadi jumlah orang yang bersyukur ka Allah tu saketek. قليلا ما تشكر. Ah, mudah-mudahan jamaah nan datang kini ko tamasuak urang nan saketek tu. Amin. Ya kan? Dari ma engkau ka manggodanyo, kecek Allah ka setan-setan tadi. Ya kan? Apa jawabnya? ثم لآتينهم من بين أيديهم. Saya akan mendatanginya dari kanan. Eh, dari depan. Dan kemudian dari belakang. وعن أيمانهم, dari kanan, وعن شمائلهم, dari kiri. Jadi, ampek penjuru angin dikuasai oleh setan-setan untuk menggelincirkan awak dari iman. Dari muko, dari belakang, dari suok, dari kiri. Dari ma nan tak ado? Dari ateh jo dari bawah. Maka ibu disuruh sujud. Randahan kaniang dari tu tumik. Ukualah kaniang jo tumik ketika sujud itu, mana randah? Randah kaniang. Jadi orang yang tidak sujud, yang tidak mau sujud itu asalnya siapa? Iblis. Ya kan? فسجدوا إلا إبليس. Maka seluruh malaikat sujud kecuali iblis. Ya kan? Ah, kalau ka ateh bang, kok ndak dolonyo manggoda dari ateh. Kita begini kepada Allah, Allah. Mengadukan nasib kita. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Aku berlindung kepada Engkau, ya Allah, dari setan yang telah Engkau rajam, yang telah Engkau kutuk, dari kejahatan-kejahatannya. Kenapa giat sekali syaitan itu? Karena dia sudah diponis untuk isi neraka. Kalau awak bisa memilih baru, Pak, tasarah ka awak sagonyo. Manusia bisa memilih mau neraka, mau surga. Tapi kalau iblis itu lah diponis masuak, atu mangko bausahonyo maruntuahan iman awak, supayo banyak kawannyo nanti dalam narako. Maka kita pupuklah iman terus-menerus. Pertama, ramaikan masjid. Yang kedua, ikhlas melaksanakannya. Yang ketiga, hubungkan silaturahim. Yang keempat, tebarkan salam. Jauhkan diri dari iri dan dengki dan buruk sangka. Itulah tausiah kito, wakatu Isya lah talampau. Kok ado nan salah, tu dari ambo sadonyo. Yang benar dari Allah. Semoga Bapak Ibu selalu dapat hidayah dari Allah semuanya. Dan juga saya, saya mohon kepada Allah, jangan lidah saya yang terakhir nanti tidak pandai membaca لا إله إلا الله ketika malaikat maut datang. Maka kita minta kepada Allah, يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا والآخرة. Lidah orang yang beriman akan ditetapkan oleh Allah dari dunia sampai ke akhirat. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Banyak maaf. بالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.